Hello, tôi là HeroCraft MC. Hôm nay tôi sẽ chơi Minecraft Bed Wars phần 2. Nếu thấy hay, hãy đăng ký và like cho tôi nhé. Chúc các bạn xem video vui vẻ.